Kelang-kelang sora konco-koncoku, jadi setiap hari Sabtu dah, bage cemmalna kami cegen kessa enggo OTW dah kaltu, laus lako merekket alias main bulu tangkis. Mala bahasa Indonesiana, mala bahasa Inggrisna badminton nina kidah dok kaltu dah. Oke, jadi en konco-konco, en posisina kami lagi perdalanen. Imo en pas i dike gelarna en. I Jalan Naga Sakti mo gelarna en kaltu. En posisina njolmit mi Stadion Utama Riau dah, posisina daerah Panam, Pekanbaru. Jadi mala perdalanen nami kaltuna i sapo nai soh mi lapangen kurang lebih 15 menit mi ia, mala merkereta ngidah. Kerna kasa bagi ndaoh nola tah bagi kuso-kusomu kan. Kerna buen sebelah sadi nang dengan-dengan nami kaltuna. Jadi ya kami mo mengikuti, lagian peduaken ma harga lapangenna pe lebih murah meriah i daerah si. Jadi enggo kami putusken, enggo kami bain jadi member i sidi. Imi ia tersenget mi sidi. Jadi en si pema dah, en kita lagi perdalanen deng en tong konco-konco. Jadi bage si nitengen nde en nari-nari melongo i perdalanen ti kerna en posisina lalap, posisina bagendari sekitaran jam 8 cegen kami biasana berangkat kan. Jadi kerna hari Sabtu agak-agak melongo ia kaltuna konco-konco. Mala oda kini ia, mala ari-ari biasa temo masuk perkerejo ia. Haja macet ngo dah, dekahen diri ka deh mema-mema lalap. Ulaki merdalan hanjar, maju, merdalan hanjar, maju. Oke, jadi mi ia, jadi en gijap nai kita enggo lako soh en karina konco-koncoku. Jadi kupecidah dah, terus ikuti ke aku dekket dengan ke en. En enggo pas en, enggo jolmit kalon en. Na, na, na. Teng, teng, teng. Wah, kade nola masuk. Oke, konco-konco. En kupecidah mi ia dah, en. Gijap nai, gijap nai. En pas tekongen en ia, pas tekongen en. Pema dah. Mo en mi ia, en kami enggo nyebrang. Jadi en komplekna bage kade en konco-konco, en agak masuk mi bagas dekket komplekna, sebenarna komplek kos-kosen dah mahasiswa. Mahasiswa Fakultas Kedokteran Universitas Abdurrab Pekanbaru, konco-konco. Oke, kita masuk en, kita masuk, masuk Bakti Hall Badminton. Jadi en mi ia penampaken rupana lapangenna konco-konco. Oda sebenarna pella nari-nari elit. Jadi singkat cerita, en pemanasen mo kita lebbe asa kade ma kan. Asa bage-bage aka pemain pro i ma le strip ia kan. Tapi memang isaranken pemanasen mang lebbe kaltu, ulang i deng soh men tergebak-gebuk kita kan. Giat nan sempus tarang e daging kessa oda tentu kapuk pak. Jadi en mo kita peregangen male, ia. Kita kade kobeh-kobeh nehe tangan, baru kerahong, baru en langsung kita pukul konco-konco, kerna oda memang pe lampaui kami sen main tupung aris daren. Jadi denganku pe en ia buen bapa-bapa nolet. Jadi merebak mengikuti mo kita konco-konco bage si ni video enda. Tengen ke mo kita talok maku menemes kalak en. Sebenarna roga mang dia menemes. Keppeken selama pertandingan kami nolang kidah luhung kaltu, ulaki semes-semes. Alo en dekket ikacang-kacang, ilego-lego, tengen ke. Haja kocak kau sekalian. Tapi bagi mo, yang penting kita menikmati konco-konco. Penting olahraga ya kan. Mala olahraga kita kan agak lebih fresh ya, pikiran, daging pe lebih menahang. Baru yang pasti asa ulang kibul su beltek i tang bagi. Pembakaran lemak ningen mo. Ulang dak lalap si nipangan lah, si merminak-minak, gorengan, tah begu kade deba, pembakaranna jarang. Jadi en kulanjutken kami mo permainan nami en kaltu. Ikuti ke mo dah. Dekket ulang lupa like ke dah videonta en. Komen, baru share ke ma, mala kade dah. Ya, pokokna mettoh ke. Oke, konco-konco, mungkin bagi mo kessa videoku sekali en. Jadi ulang lupa terus mendukung kami dah lako main video-video selanjutna. Bagi ma ikuti ke kami kaltu, aku terlebih-lebih i media sosial. I Facebook en dekket marang pe i YouTube pe boi si logo merah. Bagi ma i logo si mbereng. Aplikasi si mbereng. Maksudna kade. Tek, tek, impal ma. Tek, tek, enggo paham ke si, pokokna. Imi ia, konco-konco. Imo video sekali en kaltu. Tah lot kade ning pengidonte video-video selanjutna kade siban videona. Ya, boi ma iko tulis kolom komen. Oke, jadi imi ia. Ya, ndai nai lalap imi ia. Lias ate mo tuhu. Lias ate mendahi karina, pemirsa-pemirsa. Sampai berjumpa di video-video selanjutnya kaltu. Lias ate njuah-njuah banta karina. Ini bakal semes terus. Wah, masuk ma poin ini sekali. Oke, lagi mi ia, semes mo, pertua nami. Oke. Sap. Santuy.